Тӧдчана лун, кӧдӧ виччисисӧ быдӧнныс, кин невна кыліс эта проект йылісь. Уна месяц сьӧрна керӧм удж локтіс помӧдз. Музейын оссис ыджыт выставка, посвятитӧм сія советскӧй народӧн войнаын босьтӧм победалӧ. Эта победа йылісь и висьтасисӧ проектлӧн участниккез. Я узнала, что в боях за город Вена, когда он был в разведке, он наскочил на засаду. Из своего автомата он уничтожил пять немецких солдат. За этот поступок мой прадедушка был награжден медалью «За отвагу». Так я узнала, что мой прадедушка был смелым и отважным. Касьтылӧммез, фронтовиккезлӧн письмоэз, наградаэз, фотографияэз, паськӧм и быдӧс сія, мый кольччис эта сьӧкыт кад бӧрсянь, вились ловзьӧтіс нійӧ, киннэз мунісӧ оланісь. Медвежӧртны гижӧмсӧ коліс лыддьӧтны. За то, что невинные люди, молодое поколение, старшее поколение положили головы, сложили за наше будущее счастливое. Конечно, жаль вот этих людей. И всегда я думаю, у меня такие мысли: а сколько слез пролито, вот измерить бы это, да? Самое главное, наверное, то, что люди помнили не только сейчас, но и для будущего поколения сохранить вот это все. Мед осьтны эта грандиознӧй выставкасӧ, музейын вӧлі керӧм ыджыт удж. Эта проектыс ӧтлаӧтіс уна участникӧс. Ордчӧн авторкӧт Елена Дунинакӧт уджалісӧ сылӧн коллегаэз. Активнӧй участие примитісӧ челядь. А пыртны идея оланӧ отсаліс художник Александр Заболотников. Ӧтлаын нія гижисӧ война йылісь роман. Выставка получилась очень такой лаконичной, сдержанной, строгой, четкой. Ну и, естественно, на ней просто пробежать нельзя. В нее нужно вчитываться. Нужно читать документы, письма, воспоминания, работы, сочинения молодежи и думать о том, как сохранять память о войне. Другого не дано. Есть чувство удовлетворенности, что все же от себя смогли выразить благодарность воинам-победителям. Да, конечно же, это наш долг, это наша память всего коллектива музея, лично меня. Это наш вклад в дело Великой Победы. Великӧй ыджыт да тӧдчана, величие сылӧн отирын, солдаттэзын, кӧдна шедтісӧ шуд челядь понда. «Я вернусь» нима выставка отсалӧ пыдынжыка павкӧтчыны сьӧкыт героическӧй кад дынӧ и не вунӧтны кольӧм векись 41-ӧт, 45-ӧт годдэз. Музейын выставка пондас уджавны октябрь месяцӧдз. Виччисьӧны татӧн быдӧннысӧ, кин донтӧ Победалісь лун. Ирина Батуева, Денис Дульцев, «Вести», Кудымкар.